Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, dalni tarik de 29, 4 month, 2026 mo. De, dalnaba anga na·simangna angni formulaoniko ra·baenga, jemangan second-ko kal·na ska na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, dalni isaprangko on·na skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana, first-ode 45 kal·amo. 45 kal·a. 45 kal·a. Second-ode 64 kal·amo. 64 kal·a. 64 kal·a. Ian na·simangna mijalode 64-ode house ending-oniko tari kal·gipade 100 percent success ong·e man·amo. Anga na·simangna mijalo house-o second-o baitako on·a, 6-ko on·amo. 6-ko on·a, 5-ko on·a. Ending-ode na·simangna ending-ode 1-ko on·a, 4-ko on·amo. Da·ode jemangan house ending-oniko tari kal·gipa, na·simangna ian 64 46 dake kal·gipade 100 percent success ong·e man·amo. Anga na·simangna second-koba pangnan seng·gnang tariatenga. Aro first-oba na·simangna, first-o ra·nakode na·simang ra·aibo. First-oba na·simangna ra·ode ian 5 ming 4-ko ulta grike kal·gipanade na·simangna second-niko first-o ra·gipade man·engnaba dongamo. Haida ra·genma ra·jama, indiba anga na·simangna second-o tariatgipade ultae kal·ode na·simangna 45 dongachimmo. Jemangan kal·a, kal·ode man·ningen, indiba kal·gijagipade man·jawamo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Dalni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Dalni house-ode second-o na·simang jemangan house ra·na ska. House-ko ra·na gita man·gen. Dalni house-ode anga 0-ko man·ane. 0-ko man·a, 2-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana, 5, 8-ko man·amo. Jemangan dalni bako na·simang house ra·nakode 0 ming 2-ko ra·bo, ending ra·nakode 5 ming 8-ko ra·bomo. Da·ode jemangan house ending-oniko tari kal·o mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·simang 02 20 dake kal·bo. 85 58, 52 25, 08 80, 05 50, 28 82. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen. Mingchigni guti ong·katgen, house ending-oniko tari kal·ode, jemangan tari kal·na skachim, tari kal·aibomo. De, ripengrang, dalni pial number-kode anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan pial number kal·na skachim, na·simang kal·na gita man·gen. Dalni pial number-ode second-o kal·nakode double 5, double 8, double 1, double 0, double 9. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia double 8-ko on·atenga. Ia double 0-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·aigen. Apsan dake anga na·simangna direct number-koba on·atna. Dalni direct number-ko anga na·simangna 3 house-oniko select ka·bengane. 36, 30, 31, 35, 37, iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 30-ko on·atenga. Ia 31-ko on·atengamo. Jemangan kal·na skachim, kal·aibojok. De, apsan dake anga hit number-koba na·simangna ra·baenga. Dalni hit number-ode jemangan hit number kal·na skachim, 7 house-oniko select ka·bengamo. 79. 79. 74. 73. 70. 71. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na skachim, ia 79-ko kal·e nibo. Ia 74-ko kal·e nibomo. Jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·aigen. De, dalni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.